آبجی جان. بله. یادش بخیر آبجی، یادش بخیر آبجی. شمره که هتی دینمه، دنیا گب خاطرات مره خاطر آیه. دانیم، اما دانیم. دنیا خاطرات اما دانیم. می مار دینی مره چی گفتی آبجی؟ می مار سید خیلی خوبی بو. مره گفتی: «ای مم رسول.» بوگودم: «چیسه آبجی؟» بوگو: «ای، 45 تا بهار بوسته و یه پسر، 45 تا.» خا؟ بله. مکره اون گلا کلو کونی کلو، دانه کلا کلا نشستن کودی می، ماه رمضان بویه، تره روزه داشتم، تره شکم ده. تونم هتی بی. آره. هتی ماه رمضان شکم ده. آره، آره، آره. ایو بی. هر سال یه دونه می مار زایمه بوده. سال یه، 9 ماه یه، 9 ماه یه. نه بابا. می مار ده تا ده تا. ده تا. ده تا. هفت پسر، سه تا دختر. سال بو، 12 ماه یه دونه. تو هنی چندومی زاک بی؟ ما اولی. یعنی همه سال زا بوده ما؟ همه سال. عروسه بعد آوردینه، مرغ لانه جه داشتینه مردمار، که خروس بیرون بایه تو پسر زایه، مرغ بیرون بایه تو دختر زایه. وای به حالی که هیچی بیرون نامو بی. اون عروس خوره بیشه خو خانه بهتر بو. چون با اونی زاک با بزایه. ای خانه فقط بیسی عروس بو، هیچی. زاک با باوری کار بوکونه. کلاً تو در مجموع چنده زاک با؟ فاطمه، مرتضی، جواد، جلال، جلیل. همه جیم بده. آها. همه جیم. ایشون میزان. ایشون میزان. همه رد دیه. همه جابجا بوده ماره. خدایی مخامی چی یکی تره جه باوسته؟ من ایشان، یکی جه سارشان. اونی عروس، اونا، اونی عروس. دانم. نامزد بازی بوگوده بی، اون موقع اون مرد. یه بابا بودی. اصلاً مره بابا بودی. یه بابا بودی، ای بابا. یه حیوانی تره مثلاً بده دانه. ای بولا. هم بیا نکر خاطره. خدایی نکر خاطره، اون موقع. نو، حیوانی تره بده دانه. کسی سرنوشت دانه، سرگذشت دانه. من ماما بگم درست نیست. بگو بابا. بگو خودمانی. حیوان بی. اشان اگانه دینی کیف کونی شمری. اشان یادگار ماندگار امی خاطرات ده. اشان خیر و برکت خانه یا بلا می سر. اشان قدر با بدریمه. بدین. سلامتی بجی. ان خانه کی الان اشی داده و زاک زاکی کرنه همراهی اتی گل من سن کرنه داره. بدین. انی سر چه نشانه بوگوده ده؟ زاکه. ببین، چطور پرستاری کنه ده. اوشان انا پرستاری بوگوده، اوشان زاکان اوشان پرستاری کنه. گویه دنیا تلافی خانه یه. تو تی ماره بدر، تا تی زاک تی تره بدر. آره، آره.